Mālō e lelei, ʻoku talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola, tokonia siʻetau kau malanga, tokonia kitautolu kotoa pē, manako ki he lau ʻo e moʻoni ʻo e folofola, fakamāʻopoʻopo pea mo huhu ʻaki ʻa hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai he māmani ko eni, tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mālō kimoutolu ʻoku mou muimui mai, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, fakafetaʻi, ko e ʻuhinga pē ke up to date kiate kimoutolu, ʻa e ngaahi folofola mo ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ʻi he uike kotoa pē. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking our subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotion and more. Link are in the description box below. Ko e folofola ʻe fai mei ai ʻetau ako malanga ʻi he ʻaho ni, pe ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻEvangeliō ko Maʻake, vahe 10 pea ko e veesi 17 ki he veesi 31. Maʻake vahe 10, veesi 17 ki he 31. Hangē ko hoʻomou meaʻi, ʻetau ngaahi vitiō kimuʻa ange naʻa tau talanoa ai he Maʻake vahe 10 pea ko e veesi 2 ki he veesi 16, meimei ke nofo ki he tefito, ki he lao, pea ko e fehuʻi, pea ko e tali ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau Fālesi fekauʻaki pea mo e lao ʻo e vete mali. Hā ʻene ʻuhinga he Fuakava Motuʻa, hā ʻene ʻuhinga he fakahinohino ʻa Sīsū Kalaisi, fakatatau ki he faʻahinga ʻulungaanga mo e moʻoni mo e moʻui naʻe huhu ʻaki he moʻui ʻa e kau Fālesi. Kae kehe, hoko mai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, Maʻake vahe 10, veesi 17 ki he 31, hoko mai ia ki heʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, talanoa ia ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e tangata maʻumeʻa. Pe ko e tangata koloaʻia naʻe huhu atu kia Sīsū, naʻe fai ʻene fehuʻi, mo ʻene talanoa kia Sīsū, fekauʻaki mo ha faingamālie mo e anga fēfē ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kae kehe ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, ʻetau fononga pē hangē ko ʻetau anga maheni ki ai. Tau lau e ngaahi veesi, fai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, kae ʻumaʻā e fakamāʻopoʻopo, ke lava ia kiate kitautolu hangē hano kinikini, pe hono huluhulu, ʻa e kiʻi veesi ko eni ke fai hano malangaʻi, pea ko hono ofongi pē ʻa hotau laumālie, ke tau ako pē mei heʻene Tohi Tapu, pea mei heʻene folofola he ʻaho ko eni. Maʻake vahe 10, veesi 17 ki he 31, te ke lava pē ʻo toe maʻu talanoa pē ki ai ʻa Mātiu vahe 19, veesi 16 ki he veesi 30, pea talanoa pē ki ai mo Luke vahe 18, veesi 18 ki he 30. Neongo e hangē ʻoku kehekehe pē ʻa e ngaahi faʻu tohi, ʻa e ngaahi faʻu ʻipiseli ni, ka ʻoku nau uho kotoa pē ki he talanoa ʻa Sīsū, ʻene fetāpaki pe ko ʻene talanoa mo e tangata koloaʻia, pe ko e tangata maʻumeʻa naʻa ne huhu atu ʻo fai ʻene ngaahi fehuʻi kia Sīsū. Ka ʻi he veesi 17, pehē hono fakalea: Pea ne hū mai ki he hala naʻe lele mai ha tokotaha, ʻo ne tō hifo ʻo puke ʻa e tui ʻo Sīsū, ʻo ne fehuʻi ki ai, ʻA e tangataʻeiki lelei, ko e hā te u fai kae tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai heʻetau kiʻi huluhulu fakalūkufua ʻa e veesi 17 ki he veesi 31, meimei ke nofo ia ki he conversations, pe ko e talanoa, pe ko e tali fehuʻi, pea mo hono akonekina ʻe Sīsū ʻa e tangata ko eni pe ko e koloaʻia naʻa ne ʻalu atu ʻo fai ʻene fehuʻi, ʻo ne talaange, Ko e hā e meʻa ʻe tō moʻoku ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e moʻui taʻengata? Kae kehe, veesi 18 leva eni ko e tali ʻa Sīsū. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Ko e hā ʻoku ke ui ai au ko e lelei? ʻOku ʻikai ha taha ʻoku lelei, ngata pē ʻi he ʻOtua ko e toko taha. ʻOtua toko taha. Ko e ʻOtua pē ʻoku lelei. ʻA ia ko e fakamahino ia ʻe Sīsū, neongo ko ʻene hoko mai ki māmani, ne hoko mai ʻa Sīsū ko e tangata kakato, pea ʻoku ne tui ʻa e teunga ʻo e angahala, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, ko ʻetau tui ia ʻi heʻetau tokāteline. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo refer ʻa e lelei, he ko e hā e taha ʻe lelei, ngata pē he ʻOtua, ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū ki hono ʻOtua. ʻUhinga ʻa Sīsū ki hono konga divine, ko e konga ia ʻoku māʻoniʻoni mo haohaoa, pea ko e meʻa pē ia ʻoku lelei, ko e ʻOtua pē, ko e Tamai pē ia, ko ia pē ia ʻoku lelei. Ko e hā e taha ia ʻi māmani ko eni ʻe lelei, ngata pē he Tamai ʻoku ʻi he langi. Veesi 19 ki he veesi 20, pehē hono fakalea, ʻOku ke ʻilo pē ʻa e ngaahi fekau, ʻa ia ko e tali ʻa Sīsū ki he tokotaha koloaʻia pe tokotaha maʻumeʻa ko eni. Veesi 19, ʻOku ke ʻilo pē ʻa e ngaahi fekau: ʻOua naʻa ke feʻauaki, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke tukuaki, ʻoua naʻa ke fai kākā, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Veesi 20, Pea tali ia ʻo ne pehē ki ai, Tangataʻeiki, Ko e ngaahi lao ko ia kuo u tauhi ki ai kotoa pē talu mei heʻeku tamasiʻi. Veesi 19 mei he veesi 20. ʻA ia ko hono toe fakamanatu atu ʻe Sīsū, ʻa ia ʻoku ke ʻosi tauhi pē e ngaahi lao. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia ki he ngaahi lao ʻo e Fuakava Motuʻa, ngaahi lao ʻa Mōsese, ngaahi meʻa ia ʻoku nofo ʻaki he kakai Siu ke fai honau fakamāʻoniʻoni, fakahaohaoa, ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fehuʻi atu ʻa Sīsū, ʻoku ke ʻosi fai pē e ngaahi meʻa ni? Manatuʻi foki ko e taumuʻa ʻa e tangata koloaʻia, ko e hā ha meʻa ke u fai ke tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Pea ko e fehuʻi ē, fehuʻi leva ʻe Sīsū, mahino pē ʻoku ke fai e ngaahi lao. Pea tali mai e tangata ni, Sīsū, talu ʻeku tupu hake mei heʻeku kei siʻi mo ʻeku tauhi e ngaahi lao, talu ʻeku tamasiʻi mo ʻeku tauhi kātoa e ngaahi meʻa ko eni, fakatatau ki he lao ʻa e kakai Siu pe ko e lao ʻa Mōsese. Veesi 21. Pea ʻi he siofia ʻe Sīsū, naʻa ne ʻofa ia ki ai, ʻo ne pehē kiate ia, Ko e meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai. Mole pē ʻo fakatau ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea foaki hono paʻanga ki he masiva, pea ʻe ai ha koloa ʻe faʻoaki maʻau ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo kau ʻi hoku lahi. ʻA ia ʻoku mahino, ko e manatuʻi foki, ʻafioʻi pē ʻe Sīsū, ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia e loto ʻo e tokotaha, ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ʻene ʻalu atu, ʻa e meʻa ʻoku tōnounou ai, ʻa e meʻa ʻoku mahulu ai. Pea ʻoku tau tui, taimi ʻoku tau ʻomai ai kitautolu, ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki ʻetau meʻa kotoa pē. Pea moʻoni pē e talanoa ia ʻa e kau fatu Saame, ko ʻetau tuʻu hake, ko ʻetau nofo hifo, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke tau lea, ko e ʻOtua ia. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa ʻetau meʻa kotoa pē. Pea naʻe ʻuhinga ia he veesi 21, talamai ʻe Maʻake, naʻe siofia ʻe Sīsū. ʻA ia matamata pē naʻe siʻi langa e fatu ʻo Sīsū ʻene fakafaʻia, mahino pē moʻoni pē e tangata ni. Naʻa ne tauhi ʻa e lao, tauhi e ngaahi lao kotoa ʻa Mōsese pea mo e ngaahi lea kotoa, naʻa ne fakalaulauloto ki he lao ʻa Sihova. Talaange ʻe Sīsū, moʻoni pē ia. Ko e meʻa pē taha ia ʻoku ʻosi ʻafioʻi foki ʻe Sīsū, meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai. Ko e ʻuhinga foki ko e tangata koloaʻia ni, ko e tangata maʻu meʻa ni, hangē ko ʻetau kinikini ʻanenai ʻo e potu tohi. Ko e meʻa pē ʻoku ke tōmui ai, ke ke ʻalu atu ʻo fakatau atu hoʻo koloa. Vahevahe, foaki hoʻo paʻanga ki he masiva. Ē? Foaki hoʻo paʻanga maʻa e masiva, he ʻoku ke faʻoaki koloa pē maʻau ʻi langi, ʻi māmani. Ka ʻoku ke foaki ko ia, te ke faʻoaki ai haʻo koloa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau meʻa mo fanga fakaʻuhinga ki he veesi 21, ke mahuʻingamālie kiate kitautolu. Mahino ko e tangata koloaʻia ko eni, pea ko ʻene ngāue ko e fakatupu koloa, ko ʻene pisinisi ko eni, ko ʻene fakatupu e koloa. Talaange ʻe Sīsū ia, ʻe kau pē paati hoʻo fakatupu koloa he māmani ko eni hoʻo foaki atu. Foaki atu hoʻo paʻanga, vahevahe atu hoʻo koloa, he ʻikai ke ke ngata hoʻo fakatupu koloa ʻi māmani, ka ʻoku ke fakatupu e koloa maʻau ʻi langi. Meʻa naʻe fekau ʻe Sīsū. That's the only way for you, maʻa e tokotaha koloaʻia pe mohu meʻa ko eni, ke ne maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, ʻo hangē ko ʻene fehuʻi, pea mo ʻene filifili, mo ʻene fiemaʻu naʻa ne ʻunuʻunu atu ai kia Sīsū. Kae ke tau hoko hifo ki he veesi 22. Talamai ʻe Maʻake, ka ka fakamāmāhuʻi pē ia ʻi he lea ko ia, ʻo ne foki kuo mamahi, he ko e tokotaha ia naʻe maʻu meʻa lahi. Pea tau fakatokangaʻi ange. ʻA ia leva ko e palopalema ia ʻa e tokotaha ko eni naʻa ne ʻunuʻunu atu kia Sīsū. ʻOku ne tauhi e lao, ʻoku muʻomuʻa e ngaahi meʻa kotoa, mahalo ʻoku ne fua kavenga he ngāue ʻa e siasi, ʻoku tōtōivi he meʻa kotoa pē, fika mo e loto, fakamāʻoniʻoni, fakahaohaoa ʻene moʻui. Meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo mavahe mei ai, mei heʻene moʻui, kei mahuʻingaʻia ange pē ia heʻene koloa. Kei fika ʻuluaki ange pē ki he tokotaha koloaʻia ko eni heʻene koloa. Ko hono fekau atu ko ē ʻe Sīsū ke ne ʻalu ʻo vahevahe mo hono tufaki, ʻikai ke tonu ia ki ai. He te ne hanga ia, ko e meʻa pē ʻa e Sīsū ke ʻave ʻa e meʻa ko ē naʻa nau fika ʻuluaki ia, ke ʻave ki he kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ke fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua, toki fika ua e koloa mo e tolu mai e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko ē. Kae fika ʻuluaki hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. He ko e ʻofa ena ki he ʻOtua, ʻaki hoʻo foaki hoʻo koloa ki ho kaungāʻapi. Tau ʻilo ʻe tautolu e talanoa mai e fekau lahi. Talamai ʻe Sīsū, fekau lahi ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko e ʻofa kiate koe. Kapau leva ʻoku tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, tau foaki maʻa hotau kaungāʻapi, ko ʻetau ʻofa ia ki he ʻOtua. Ko e fika ʻuluaki ia ki he koloa. Fika ʻuluaki ia ʻa e ʻOtua, kae toki fika ua e koloa. Meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, ʻikai ke lava ia ʻe he tangata ni. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo mei heni, talamai naʻa ne fakamāmāhuʻi pē ia, ko e ʻuhinga mamahi, ʻikai ke ne lava ʻe ia. Faingataʻa fau ki he tangata ni, ki he tangata koloaʻia ko eni, ke toe ʻomai ha meʻa ke fika ʻuluaki ange, ke toe ʻomai hono kaungāʻapi mo e foaki, mo e tufaki atu, mo e vahevahe atu ki hono kaungā fononga, ke fika ʻuluaki heʻene ʻofa ki heʻene koloa. ʻAi ke tau hoko hifo ki he veesi tolu. ʻOsi e talanoa, conversation ia ko eni, mavahe atu e tangata mohu meʻa ia. Veesi 23 eni, pea vakai foli ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki heʻene kau ako, hono ʻikai faingataʻa ki he kakai maʻu paʻanga ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mahino leva te fakamamahuʻi ʻo ʻalu e tangata koloaʻia, kae hanga hifo leva ʻa Sīsū ki he kau ako ʻo ne lea kiate kinautolu, mo e kakai pē naʻe tuʻu ai he ʻaho ko ia. Hono ʻikai faingataʻa ki he kakai koloaʻia ke nau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Faingataʻa fau. Ko eni fakatātā mo mamata pē ki ai. ʻA e tangata ko eni naʻá ne haʻu, ko eni ʻokú ne tauhi e lao, tauhi e ngaahi lao faka-Siu, fakamāʻoniʻoni, fakahaohaoa ʻene moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe ia ke vahevahe ʻene koloa. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ka ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe ia ke fika ʻuluaki e ʻOtua, kae fika ua ia. He ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ia, ʻikai ke ʻalu ha taha ia ki ai ʻo fika ʻuluaki e puleʻanga ʻo māmani ia mo e matelie ʻo e māmani ko eni. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ia, ko hono fika ʻuluaki ʻa ʻete ʻofa ki hoto ʻOtua. ʻOfa ki hoto kaungāʻapi. Vahevahe atu ʻete koloa. ʻUmaki ʻete vahevahe koloa, he te toe tanumaki mai, ʻe toe foaki mai he ʻOtua ʻa ʻete koloa. Ko e ʻuhinga ke fai ʻaki pē ʻa e ngāue ʻete ʻofa. Ke fai ʻaki ʻete tauhi ʻOtua. Ke fai ʻaki ʻete ngāue ke fakamahino ʻete ʻofa ki hoto ʻOtua. Hono ʻikai faingataʻa ki he kakai koloaʻia ke nau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 24, veesi 25, talamai ʻe Maʻake, pea fuʻu ofo e kau ako ʻi heʻene lea, pea tali ʻe Sīsū hono tuʻo ua ʻo ne pehē kiate kinautolu, ngata, hono ʻikai ko e toki meʻa faingataʻa ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku faingofua ke hū atu ha kāmeli ʻi he ava ʻo e huituitui, ʻi he hū ʻa ha koloaʻia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toe tala atu tuʻo ua, tala fili foki e kau ako, ko e hā e ʻuhinga ʻa e folofola ʻa Sīsū. Pea toe tali tuʻo ua ʻa Sīsū, hono ʻikai faingataʻa ki he kakai koloaʻia, ki he kakai ʻoku nau maʻu e meʻa, ke nau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e foʻi rhetoric, pe ko e kiʻi foʻi talanoa heliaki, pe ko e kiʻi foʻi statement ko e fakataʻanga, ke fakaʻuhinga ki ai ʻene ʻuhinga, pehē ʻe Sīsū, ʻoku faingofua ange ke hū ha kāmeli ʻi he ava ʻo e huituitui, ʻi he hū ʻa e koloaʻia ki he puleʻanga. Tau ʻilo fakapapau pē, ʻoku ʻikai ke lava he kiʻi ava ʻo e huituitui ke hū ai ha fuʻu kāmeli lahi, hūfanga he fakatapu. ʻIkai, ʻikai ke, ka ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻe faingofua ange ia. ʻE faingofua ange ʻene hū ʻana ia, he feinga ʻa e koloaʻia ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ki he mamafa mo e faingataʻa ʻo e ʻofa ʻuʻuʻu ʻa e tangata, pe ko e koloaʻia, pe ko e kakai mohu meʻa, pea naʻa mo kitautolu, ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau nofo pē ʻo sio ki he kakai pisinisi, mo e kakai ʻoku maʻu ʻenau koloa. ʻIkai, ʻuhinga pē kia kitautolu. Tautolu ʻoku ʻi ai e kiʻi koloa, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ʻoku tau maʻu. Meʻa pē naʻe foaki ʻe he ʻOtua, ka ko e taimi ni ʻoku tau fakamuʻomuʻa ange kitautolu ia ʻi heʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Hono ʻikai faingataʻa ke tau lava ʻo matanga mei he moʻoni ko ia ka tau fika ʻuluaki ki he ʻOtua. Ko e siʻi kāmeli ia. ʻOku ʻikai ke siʻi ʻi ai haʻane meʻa ʻana. Ngata pē he fuʻu kavenga ʻoku toe ʻalu atu e kau tangata fononga toafa ʻo hilifaki ʻene, ʻoku ʻikai ke siʻi ʻi ai haʻane koloa ʻana. ʻE faingofua ange ʻene hū ʻana, tokotaha pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻana ʻe mahuʻinga, ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻana ʻe toe muʻomuʻa, ʻikai ke ʻi ai haʻane, ko ʻene tauhi pē. ʻE faingofua ange pē ʻene hū ʻana he ava ʻo e huituitui. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane koloa ʻana ke toe fihia pe toe fakakaukau, pe faingataʻa e fakakaukau ʻa e kāmeli ke hū. He ko e ʻuhinga he ʻoku finangalo pē ʻOtua, ko e hū ia ki he puleʻanga hēvani, ʻoua te fakakaukau kita ia ʻoku taʻeʻamanekina, ʻe ʻamanekina pē ia. ʻE lava pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha folofola taʻemalava, he ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. ʻI ha fiu feingaʻi ʻa e koloaʻia, ke matanga mei he mahuʻingaʻia, mo e fika ʻuluaki heʻene koloa, ka ne tali ʻa Sīsū mo ne maʻu ʻa e ʻOtua, mo fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua, ke moʻui. Fakatokangaʻi ange ʻa e kiʻi foʻi rhetoric statement ko eni naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū ki he kau ako. Veesi 26 ki he veesi 27, pea hono fakalea, pea naʻe makehe atu ʻa e ofo ʻo honau loto, ʻo nau fealēleaʻaki ʻo pehē, pea ko hai nai ʻe ala moʻui? Veesi 27, pea siofia kinautolu ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻi he vakai ʻa e tangata ʻe ʻikai lava, ka ʻoku ʻikai pehē ki he ʻOtua, he ʻoku malava ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. Hangē ko e fakatalanoa ki ai. Vakai e tangata ia hangē ʻoku ʻikai ke malava ia ke hū ʻa e kāmeli he ava ʻo e huituitui. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē, fakalōsika, fakaʻefika, fakaʻuhinga, ke tau lava ʻo sio. Ka ʻoku ʻikai, ʻoku ʻikai ke taʻemalava ia ki he ʻOtua. ʻOku malava pē ia, meʻa ke mahino kia kitautolu. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga feinga ʻa Sīsū ke mahuʻinga, ko siʻi kāmeli ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kavenga, toki hilifaki atu pē kavenga ki ai, ka ko siʻene fononga ʻana ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa naʻe kavengaʻia ai, pe ʻi ai haʻane koloa, ko siʻene moʻui tokotaha pē, ʻe faingofua ange ʻene hū ʻana ki hēvani, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ke ne toe fakafihia ʻene moʻui ʻo hangē ko e koloaʻia, ʻo hangē ko e mohu meʻa, ʻo hangē ko kitautolu faʻahinga tangata, ʻetau toe kei nofo ʻo mahuʻingaʻia he māmani ko eni. Faingataʻa ia. He ko e puleʻanga ia hēvani ia ko e ʻalu ki ai e moʻui ʻa e laumālie. ʻOku ʻikai ke ʻalu ki ai ke te ʻefi kotoa ʻete fuʻu meʻalele, mo hoto fuʻu fale, mo ʻete pangikē, mo ʻete paʻanga, ke ʻefi, ʻikai ko e ke tali e langi. Ko e meʻa ʻoku tali e langi ko e laumālie, ʻo hangē ko siʻi moʻui pē ʻa e kāmeli. Lava lelei pē. Meʻa pē ʻoku taʻemalava ia ke mamata mo e fofonga ʻo e tangata, ka ʻoku malava ia ki he ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. ʻUhinga ia, ʻa e toe feinga Sīsū ke toe fakamahino ki he kau ako, ʻa e ʻuhinga ʻene statement ki he kāmeli, faingofua ʻene hū ʻana, he ava ʻo e huituitui. ʻE faingataʻa fau, ki he tokotaha koloaʻia, ke veteange ʻa ʻene koloa, ka ne maʻu ʻa e puleʻanga, ka ne hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui. ʻA ia ko e veesi 26 ia pea mo e veesi 27. ʻOku leva ki he veesi 28, 29, 30 pehē hono fakalea. Pea hanga ʻe Pita ʻo lea kiate ia, vakai ko kimautolu kuo mau liʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo mau muimui kiate koe. Pea lea ʻe Sīsū, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ha taha kuo ne liʻaki ha fale, pea ngaahi tokoua, pea ngaahi tuofāfine, pea faʻē, pea tamai, pea fānau, pea ngaahi tōkanga ngoue koeʻuhi ko au, pea koeʻuhi ko e kosipeli, ʻo ka te ne maʻu ni ʻi he nofo ko eni ʻo lōteau ha ngaahi fale, mo ha ngaahi tokoua, mo ha ngaahi tuofāfine, mo ha ngaahi faʻē, mo ha fānau, mo ha ngaahi tōkanga ngoue, ʻo ō pē mo e ngaahi fakatanga, pea ʻi he maama kahaʻu, ko e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi ange veesi 28, mo e veesi 29, mo e veesi 30. Talaange leva ʻe Pita, ka ko kimautolu ʻe tia, ko e ke mau aha mau koloa, mau tona, mau liʻaki siʻemau fānau, ʻemau fanga tuofāfine, siʻemau ngaahi fāmili, ka mau ō mau muimui kia Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, meʻa lelei ʻaupito ia. Ka kiate au, fakaʻuhinga veesi 28 ki he veesi 30. Meʻa lelei ʻaupito. ʻE lava ʻo ʻona tau pehē kitautolu ia, ko ʻetau lotu mo tau tali ʻa Sīsū, ke tau moʻui mo tau fai e fatongia lotu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke tau fakatupu koloa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, meʻa lelei fakatupu koloa. Meʻa lelei e pisinisi. Meʻa lelei ke tau maʻu ha koloa, ke tau ngāue lelei, tau ako poto, teuʻi ʻetau fānau, ke tau ō maʻu ha ngaahi faingamālie. Meʻa lelei ʻaupito ia. Meʻa lelei ʻaupito ia. Ka ʻoku makehe ange ʻa e tāpuaki ʻo kinautolu ʻoku liʻaki ʻenau moʻui. ʻUhinga fakalaumālie ʻene ʻuhinga kia Sīsū. ʻOku liʻaki, ʻoku fika ua pē ʻa e meʻa koloa ia. ʻOku fika tolu pē ʻa e hoto kiʻi fāmili, hoto ʻofaʻanga, mo ʻete kiʻi fānau, mo e meʻa ʻoku te moʻui ai, fika kimui ia, ka ʻoku fika ʻuluaki pē ia ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko eni ko siʻi kau ako, ʻenau liʻaki ʻenau fāmili, ʻenau ʻū meʻa kotoa ka nau fononga kia Sīsū. Lava pē, ʻe kei lōteau pē tāpuaki, ʻoku lava pē ke tau maʻu e tāpuaki ʻo e māmani ko eni. Ka ko hono makehe ʻo kimoutolu, ʻuhinga kia Pita mo e kau ako, ʻuhinga ni kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Ka ko e kiʻi makehe ʻo kitautolu, tau fika ʻuluaki ʻa Sīsū heʻetau moʻui, te tau aʻu tautolu ki he moʻui taʻengata. ʻE ʻauha e koloa ia he māmani ko eni. Pea naʻa mo siʻoto fāmili, fanga toko, te tau fika ua, fika tolu, te tau maʻu ʻe tautolu e moʻui taʻengata he ikuʻanga e māmani. Pea talamai ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakatanga, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi faingataʻa ʻe hoko ki heʻetau moʻui, ʻio, ko e hala fononga ia. Ka ko hono makeheʻanga ʻo e fononga e tokotaha muʻomuʻa ʻa e ʻOtua, muʻomuʻa ʻa e ko Sīsū Kalaisi heʻene moʻui, ʻe iku ia ki he moʻui taʻengata. Ke tau mamata pē kitautolu, hangē ko e ngaahi talanoa ʻo Siope, fehuʻi mahuʻinga ʻo Siope. Kia kitautolu kau Kalisitiane, ko e hā e meʻa ʻoku hoko pē ai e meʻa lelei ia ki he kakai tokua ʻoku kovi, ʻikai fakalau pē kia kinautolu, ʻikai ke nau lotu nautolu, ka ʻoku nau prosper, ʻoku nau lelei pē kinautolu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau masiva pē ai kitautolu ia kakai ʻoku tau ō fai mateaki e lotu, mo fai e ngāue. Ko e tui ko ē, ko e uho ia e fehuʻi ʻa Pita. Ka ko e fehuʻi kia Sīsū, ʻikai, ʻoku taau pē ke tau maʻu kotoa. Taau pē ke tau ngāue lahi pea tau tōtōivi. ʻO hangē ko e tōtōivi ʻa siʻi kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua kinautolu. Ka ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ia, ʻe foaki kia kinautolu, te tau kai ʻa e mā ʻi he kakava. ʻA ia ʻoku tau tatau kotoa pē kitautolu. Te tau lava pē tautolu fakatupu koloa. ʻO hangē ko e fakatupu koloa ʻa kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau lotu pe nau falala ki he ʻOtua. Te tau lava pē. Ka ko ʻetau faikehekeheʻanga, ʻetau fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua, fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, pea toki fika ua ʻetau pisinisi mo ʻetau meʻa kotoa. Ko hono faikehekeheʻanga, te tau iku tautolu ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ko e hā e tūkunga ʻa e siʻi kakai ko ē ʻoku nau maʻu meʻa, maʻu koloa, ka ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū ke nau moʻui. Matamata, te nau iku nautolu ki he feituʻu ko heli, talanoa ki ai ʻa e folofola. Ka ko e poini, mai ʻa e lelei e fakatupu koloa he ko e meʻaʻofa pē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ka ko e mahuʻinga ko ē ʻo e foʻi veesi 28 ki he veesi 30, ke fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Fika ʻuluaki ʻa Sīsū. Haʻu mai leva ki he veesi fakaʻosi, veesi 31. Ka ko e tokolahi, ko e folofola fakaʻosi ʻa Sīsū, fekauʻaki mo e Siu ko eni ʻoku nau talanoa mo e kau ako. Veesi 31, ka ko e tokolahi ʻoku muʻomuʻa te nau muimui. Pea ko e tokolahi ʻoku muimui te nau muʻomuʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he talanoa ko eni, ʻi heʻetau nofo he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau lahi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau muʻomuʻa. Matamata ko e kakai ia ʻoku nau maʻu ʻenau koloa, maʻu ʻenau meʻa, ʻoku nau tuʻumālie, he nau maʻu koloa he māmani ko eni. Pea fakaʻapaʻapaʻi kinautolu he society, ʻo tokaʻi kinautolu. ʻA ia ko e kakai ia ʻoku nau muʻomuʻa. Ē? Ka ko kitautolu, ʻuhinga ʻoku tau masivesiva ʻetau moʻui, tau feinga ke tulitulifua, ke fai ʻa e finangalo, mahuʻinga ange pē kitautolu fai ʻa e lotu, ʻa e kiʻi koloa ʻoku tau maʻu, tau fiefia, tau topono pē. Hangē ʻoku tau nofo tautolu ki mui. Hangē ko e fakatalanoa fakaʻosi mai ko ē veesi 28, 29, 30. Ka ko e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ko ē naʻe fakatō ki lalo pē ʻenau moʻui kei muʻomuʻa pē ʻa Sīsū kae fika tolu, fika fā ʻa e māmani ko eni, te nau ʻalu hake nautolu ʻo muʻomuʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko kinautolu ko ē naʻe muʻomuʻa mo fakalāngilangiʻi he māmani ko eni, ka ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū, te nau muimui kinautolu ʻi he ʻaho ko ē te tau ō hake ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa ke fakamahino kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. Tatau pē ia mo e malaʻe ʻo e lotu. Naʻa ʻoku tau fai pē ʻa e lotu, naʻa ʻoku tau ō pē ʻo fai e lotu, malangaʻi e kosipeli, kae tala tokua ko ʻetau māʻoniʻoni, ʻa au ko e faifekau, ko e talaki kosipeli. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke uhu moʻoni ʻa e folofola ia ʻi hoku loto. Tā ko ē ʻoku kei fika ʻuluaki ange pē au ia, ko e ʻuhinga ko hono fakaʻapaʻapaʻi au ko e faifekau, pea tala mai ʻoku mālohi e laumālie ʻo e faifekau, pea hā e ngaahi fakahā, pea ʻalu ai hoku ʻatamai ʻaʻaku ia mo fika ʻuluaki ange ia hoku lakanga, kae ngalo ʻa Sīsū ia. Ka ʻi ai e ʻaho ia te tau ō atu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e siʻi angahala eni ia naʻe teʻeki ke ne tali ʻa Sīsū, kimuʻa pea mālōlō, pea kimuʻa pea hoko mai, ke tali ʻe ia ʻa Sīsū ʻo fakatomala, maʻu ia e puleʻanga, pea ʻalu hake leva ia ʻo fika ʻuluaki, ka ko au eni faifekau, talaki ongoongolelei, ʻalu hake au ʻo muimui. Ko e folofola ia ʻaho ni. ʻE ʻi ai e ʻaho, ko e tokolahi ʻoku muʻomuʻa te nau muimui. Pea ko e tokolahi ʻoku muimui te nau muʻomuʻa. ʻA ia ko e fakamahino ia kiate kitautolu ʻe Sīsū. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, tau fakatupu koloa, ʻio, meʻa lelei, pisinisi, meʻa lelei. Tau ako ki he poto, meʻa lelei, he ko e koloa kotoa pē foaki ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ke fika ʻuluaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Fika ʻuluaki, ʻoua naʻa ʻofa ʻetau moʻui ʻo ʻofa lahi hulu ange ʻi he meʻa pē ʻo e māmani ko eni. Naʻa mo ʻetau kiʻi fāmili, naʻa mo ʻetau fānau, naʻa mo ʻetau koloa, naʻa mo e meʻa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni. ʻOua naʻa hulu ange ʻetau ʻofa ki ai, ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne pekia he funga ʻo e koloa. Ko ʻetau mataʻikoloa ʻatautolu. Hangē ko e folofola ʻa Sīsū. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻi māmani, ko ʻetau faʻoaki, ʻetau talaki e kosipeli, ʻetau talaki fakamuʻomuʻa ʻa Sīsū. Ko ʻetau faʻoaki ha koloa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau faʻoaki koloa ʻatautolu, ngāue pisinisi ʻatautolu ʻi māmani, ko ʻetau fakatupu koloa ʻatautolu ia, ko ʻetau puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ke tau fakatomala, tau tui kia Sīsū, tau lau ʻetau folofola, uki mai e fakafāmili, uki ʻetau fānau ke mahuʻinga e nofo ki he ʻEiki ko Sīsū, ʻo tau langa ʻetau fakatupu koloa ʻatautolu ki langi. Ko e hā e koloa ʻo langi? Koloa ʻo langi ʻetau mamata, sio taʻepūlou ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tala mai he tohi Fakahā, ko e kiʻi meʻa ʻe fai ʻa e langi ko ʻetau hiva fakalāngilangi. Talaki pē ʻa ia ʻoku ne ʻafio he taloni, ʻa e Lami naʻe mate tāmateʻi, ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ko ʻetau mataʻikoloa ia. ʻA e ʻaho te tau sio taʻepūlou ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, fakamāʻopoʻopo ia ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, muʻomuʻa pē. Meʻa kotoa pē, neongo pē meʻa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni, koloa pē naʻe ʻomai he ʻOtua. Kae kei muʻomuʻa ange pē ʻa ʻetau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻā he pongipongi, teʻeki ke fai e ngāue ʻaho, teʻeki ke holi hotau, ke ngāue paʻanga, mo e hā fua mo e ngaahi ngāue, muʻomuʻa ke lau e folofola, lotu, muʻomuʻa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ʻete maʻu pē ʻa Sīsū, lau ia he punake. Maʻu ʻa Sīsū, ko te maʻu kotoa ia ʻete fakaʻamu kotoa pē he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ngata he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻalu atu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ke tāpuekina e folofola ʻa e ʻaho ni, tāpuekina kinautolu ʻoku meʻa mai, kau malanga, kau akonaki, kau faifekau, kau mā siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, aʻu siʻi ʻemau fānau, tāpuekina kimautolu mo e folofola. Fakamahino kiate kimautolu, ko e maʻuʻanga e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ʻemau fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua, ʻemau tali ʻa koe Sīsū, ʻemau tali hoʻo folofola, ʻemau nofo kiate koe Sīsū, ʻemau maʻu koe Sīsū, mau maʻu kotoa e meʻa ʻoku mau fai, ʻa e ako, ngāue, siʻi ngaahi ngāueʻanga ʻoku mau ʻi ai, ngaahi pisinisi ʻoku mau fai, meʻa lelei kotoa pē, kae kei fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū ia ʻi heʻemau moʻui. ʻIkai ke ngata he koloa ʻoku mau maʻu he māmani, ka ʻoku hulu atu ʻemau moʻui ʻa kimautolu ʻoku fika ʻuluaki ʻa Sīsū, ʻo maʻu e moʻui taʻengata, kaungā haʻu mai mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, tāpuekina e folofola ko eni, tāpuekina e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, e ako Tohi Tapu fakauike, ʻo fongi maʻu pē ʻemau moʻui, ʻemau ʻilo koe Sīsū. Maʻu pē koe, mau maʻu kotoa. Tāpuekina kimautolu, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.